Bi aaf beet goorooch teephoo gocheemooch amiyoon quyeeta yooyooch shookee qaawooch qaachee. And wotta aacon gaacheeta qaawooch shookee gaawe daachoono immitoomooch dane. Wotta maccee haddoo dicciyaan gochee beet showoo dicci hamaanoon. Ebichoo wotta dicci bi hammi beet maccee haddoon dicci daakkaan showoona taachooch showoon yarimoon quyee baach tuniyaan beeta shittee shaggi maayoon wochii keejaa wodda gochii gaachoone maaroo. Ebichee tiitoona no showee Ethiopia teephee qollee kiinoon arichaa bi yagiti tunemmona. Kaatin gooroon showee daqqoona kottet qaawee teephee shuunee shuuraaroo Kaf guudooch beshet gutte natina'ooyi hach koonjoo gedaa shuunee beetoo tuno arichee. Ebi shuuraaroo haagooroo dabbitoo tunemmona. Shishoondee dubbiyooch Waanabool xuggooch 53 hektaaree showooch shook shaafroo kaamoona kottete. Xaa'ooch dubbiyoona guudee yaabichina'o dane kottitina'o tunemmona. Kottiyee shaafroon qoodet gochii qeechino immit qoyitoocha anno boono gochitoochee gaawe daachoon boono danoon biriichi haagooroo ebin kuphii dabbeemmina'o tunoono biriitete. La no teephee shuunooni no kotteto indoomee 2014ch amaaraanee no kotteto. Aroobaa legii isheche moona kottaa mokkoraa beeggeto noone. Ila aroobaa addisee moo tuneeta wodde daachoo daniyaano noone getone. 2015ch ila no beeggeti moona wodde limdoo no raammeti qoodooch, 2015ch no shuunetoochena daachoo daneto noone getone. No daneti daachooch tuneba, no daachoo beechooch tuneba, dubbiyoo tuneba, guudoo tuneba, no deggiqqina, yaroono tuneba, maadabaroono tuneba, attoono tuneba, no deggiibeyaana, ebaree bi degoona 2016n shuuneto noone getone. And bi shuunaqqana aroochee daachoo daneto noone getone. Danee boonalle ebi no daachoochena iritii beeto amoone getone, waagoo beeti mooyo, ebaree maayitoommo ikkindimmona, ebicheeni baach mirtooni bi qannasi beeto getone. Ebich and taato baree moon bi deggitoomon deggiqqina ebi waagooch baa attoon baa gaawuchi qaawiqqina attoon nooch waagoobaa dane gaata, baree moon xaqqayi beeti mooyo aalloone, waagoone xaqqayi beeto. Ebi barooch attoon baa taato qaawiqqi tachiqqi noo beemi gaata, andin waami nateeto noonona besho shuunemmo noone. Besho shuunemmo noone, besho shuuneree besho daacho danemmo noone beeti mooyo no beetee getone. Wotta aduri gutta naton bi deggiti qoodooch, and aduri ittoshi itto qello hakkiree, itto qelloona itto gijjo qociree, telaakteroono gochiiree, maadabaree gijjoono qociree, itto qello hakkibote biyaana, aduri no qelloona hakkaqqa no qelloonane no shuunaa beeto getone. And taato dubbiyoo noo deggito yaroon baachee getone. Yaroo bi deggiti qoodooch, aree yaroona baadee akkaqqa and no gijjoona no shuunaa beeto getone. Ebi qaxxaa'oochoo tuneba, degoo nooch kuxiyoo qaawiyaache. No elloochee no boonishoo wottaayeeta hinte mokkiroon no daammaa, gaawe daachoo danaqqan no qelloo no akkimmottoon dubbiyoo tuneba, guudoo tuneba, no degiyaanee ta beeto getone. Ebi tuneti qoodooch amo qaawiihe getone. Illa qaxxaa'ooch hammemmo shuunooch gaawe daachoo daniiree hiini no qaxxalemmooch kuphee degoo no anni boono gedo qaawiihe. Aduri qaaweetee booni oogo oogichaa yama showoono qannaa and shookaa beeton. Tilaakteroo no goyaa showoo bulla qantee geda. Qantoon and wocheetee, wochaa and shookee beeti gooroo lanaachi shookii prograami toommoochee no beeto geda. Ebich beeti kaatteeno hammeena'one, degeena'o ichee beeteete. Aaf degeena'o ichee beeteete. Degeena'o hammeena'one ichee geta, aduri ichee degeena'o yaroon deggi de gedon taato. Tilaakteroo noone gochiyaa beeto. Maadaroo noone. Aafichoo, iniga aafichoo ba tilaakteroo baachee no gochiyaa beeto. 2015ch illa waago mamalle ikke hektaaroochi 28 kuntaalo bedda daneetone getone. Ebi amoone getone, illa and waago baacha xaqqayito geto, mirtee moochi shappiti mooyo amo aalloone geto. Ebiyoo wotta and waati kaattoona, and guttee natoochi, and keejinnee nato yechiton, and aacona bobbiqqi aacona gaachoo geto, oogee limdoo no tunetone getone. Ebiyoo shuunaa beeggeto noone getone. Ebichoo qaxxaa'oochoo tuneba, ebaree limaadoona aacon giijiree no teephoon no shuunemmommone no tuniyaa beeto getone. Ebi eeran ba waa beeto qaawoone, qaawoo tuneti qoodooch aacon agbaaboona gaachaqqa ebaree maasooch no giijoo qayi gaata teephoon wodiyoo hakkaachone getone. Maasooch no giiji gaataane no wodiyemmo getone. Ebich amoone geto, qaawee teephoo geto bi qaawii beeto aaco tuneti qoodooch, and gizee yawoona aacon gaacheqqi no teephoon no danoochi ebi eeran ba waa beeti hinaree yarimmoon no gaachemmochi qiiccoo geddemmo noone getone. Amiyooni quyee no goyee, amiyooni quyaano masnoono gaachee doqqi, aaf ikke kaalloono gaachaa bee showoon keejaa and gaachaa beeton getone. Ebinee biichi lawdo getone. Keejaa aafi no andana to keeja nan han no gaachaa do getone, masnoo waato ach. Waago geta shiimee to mocha, waago geta waageechono attoono wucaa beeton. Kaafoone beeto, kaafoo no quyaa mixoono ariyaafi no akkaabaa dichaane, no waagoochee no cooxoochino no wodiyaa, amiyoochino gizoon tiijaane no gaachaa beeto. Dubbee goyo kitamte quyona ibaare shuune kooree kechi kereno Boqo doona. Dubbee daqqoona beeti yamoona aroon tocooch yechet qannoono no dabbi mommon biriitone. To dubbee daqqoona awudda badda shabe hektaare maasoon hini qaawe teephoona oomi yamononi ane yamto. Ebise wotta and beddahana shinne kuntaale teephe yaro no ankin deqqi and shuune tommooch biyechi beeti no kottet shuuno beete. Ebiche timoona illa ikke hektaaroochena hiyaashi mitte kuntaalon aano ba no danati kaatto beete. Hin budoochene gatane. And ebi no beeti maasooche hiyaashi mitte kuntaalone ikke hektaaroochen no daniso. Ebin illa awudda balla shabe hektaare no wodde gata wodde daachoon danemmonone iya ane no kotteto. Ebi wotta ebin no yamooche timootun yoona no dubbiyooch hiyaayi ite xuggeena'o beetete. Hiyaayi ite xuggiyoochena aara udde xuggeena'on bariyoona sinde hini qaawe teephon goyooch ame potentialo beete, abi xuggoon dame mo gata gaawe daacho deebihone, abi xuggoone wotta sinden tokki mashaami beto beton. Aara udde xuggeena'on bariyaqqa shuunooch no giito tunoone getone. Ebi aara udde xuggeena'o daggoochena wotta ikko hini waana bolli xuggoone. Waana bolla xuggooch ebbega sindena koceqqi shuune beeti maabaro beete, and nuxinna beeti maabaro getene. E maabarooch illa and bi command area getena, weyina mesine kanaalo beeti akkabaabo shinne hektaarone no bariito. Shinne hektaare lamma yemmone getane, ebi aaconaa bariiton. Ebi shinne hektaaroochena and beddahana no yamitoochena, and wottan no bariito, aacha keeje hektaaroon bariyana. And aacha keeje hektaaroon la hini mesino lamanemmonone ana kotta and no shuunati kaatto beete getene. Ebin ciin moono wotta hini beeti maabare noochuto neba. Baddi xuggeenooch woye no dubbiyooch beeti xuggeenooch taabe shemooch amoone. And ebi bekke beeti gallaame shuune no, ebi shuuneti shuune no baddi gabin niqqina hamoqa ibe wocho ikka badda beete. Guttinooche wotta goyo illa yarimmechone gatan. Yarimmo beshecha goche beeti goyoonana yarimmoona goche beeti goyoona bari baro. And yarimmo hini ooge teephe showoochona gaawa gooro bi tuno qoodooch and yarimmo beshan beetana. Ubbi olla hin yarimmoon gaacheqqi goyo, goyo ba tuniyaan beetana wotta bi gochiton heeto qaawihe, shoco qaawihe, qaawim gibaateena'on arooch dabbiyo qaawihe. Arooba tiniyan beetana wottan no shiima anu shakki de demba. Ebi waago gette beeti moyno getan biyeeno getan biyoon beddaana dabbiqqi no maasoon huushoono qaawihe gata, no maasoon huushiqqina bekket danemmi bariti milikito getan, woye bariti milikito no maayito mo bekke gata ciinnimmi qoodooch gocho besho qaawihe. Aree deqqoona wotta qanniti kemikaalo beete gata no waana qanni beeti kemikaalo beeti qoodooch ebi kemikaalon deebiqqina no maayoon wodiyono qaawihe ibeete wocho tama beete. La maabaro and bi kuphe hami beeti kaatto beete. Ebi wotta kuphe hami beeti kaattoon gaawuchiqqina aafa mo bi qaawi gubbo to qaawiyaache. Shiishonde dubbiyooch ikke taatacho tuniyaan koce programe ibaarech Doono Wondimu Bush Bogo doona. Ebi goochi qeechina'och iche beeti degoono dabbi mommon biriitona. Dubbe qoono gedda beeti dego hinare shuune be shuuno battuni ambeetana. No degga beeti booteena'o, xaa'ena wodde wodde booteena'one. Ebichi daqqooche and hinich no degge degeena'o ingidi maayoon gamichiqqina arso addaroon kuphiqqi shuunooch giijechi ooge program wuttonat qoodooch hinich qaawe technology, technologyn kemaqqana giddiqqana hinich mukkere shuuno shuunere qaxxayooch aabche gabchi shuunehone beton hinich no daammem qoodooch beeti degeena'o no geddeto teephoon kema no giddito none, bare teephe dego no geddeto qallaalo toono. Mikinaatum bi gijjon keebe immo gata wodde gijjon bi gichesho. Ebich gina moone no hallito gubbich guudire bi gaacemmooch yaroon and no giddito iramba. Ebare giddati yaroon and hadur erettoona daamichish qaxxayooch bechi beebi amme hunetoni mashacha iqqana qixxoona moono bazza bonus immetonone. And qoocote geeto kisho kisho hakkiyaan qoodooch bonus iche bara digaafo no geda shuune beete beeti kuphe beete beeti moone no ma qaabeeto. Ebino wotta projekto oogichine bi daggafi beeta amooche. Yaw maayoon gamichiqqi maacooch bechoonana maayi raggooche dane beeti protein ona kupheere gochemmo bi gochemmooch dicciti bi buusho bi dicce dicire gaawe qellecho tunere timirte kexooch kuphe bi gettemmooch. Genno wotta ebommon tookkire boono shuunere diccemmoch, gurmaasho tookki shuunere bi diccemmoch ebi degoon gaddato noone. Bargix barbare bootooch no gaddaabeet wodde dege no beet noone. Aachi koore kexooch no gaddaabeet dego beete. Gennona naalefonoch no gaddaabeeto beete, enterprise no gaddaabeet dego beete. Izi inda axaqaalai and hini beet dege no yaaroon kema giddi qana hinich mukkere shuuno no shuuni beetone beeto. Bin deqqe jechino bogodona taato kotti qaawe teephe shuuraaro daachoon deewitoomooch bi daanoon biriyoona. Ebino daatecho tuni dabbiyooch dego ichee beeto tunoono ariichitoona. Qaawe teephe masne shuune no yawo kottaabe ebino shagget moyina'o beetete. No shuunaabe shuune no, no ciinnemmona bulla and hini qaawe shuune boote geteto 440 hektaare, 70 hektaare teepho no shuunemmoch yawo kottato noone. Andikkin hinaaro no bee xaa'o, waana boli xuggo gete, we masne kanaalo bee xaa'one. Hinaare masne kanaale xaa'ono ciinnemmona bulla shuune ebichi gaata 100 hektaare shawoon yechemmone getaa gibene getone. And beetocha no kottato tuna hamada boona hanaach no giddaabe launchinge programoone. Mito ebuaano beete, ebuaano daakke shuuno no shuunaabeet moyina'o beetete. Ebich no dubbe daqqona illa anno bo kotta, no kotta shuunet moyina'o beetete, arooche no gaawe daacho danetone getone. Ebi daacho tunotu noona and hinich beet diidaaroona kociyoona no shuuni beet no ando besho umire, diidaare no wotta umi gijjono ikkono boono ummamooch woddono gicaabeetona natoo keejje kaallo shuune beete geto. Aacoon gaacheresh natoo keejje kaallo. Indi gettemmomon keejje kaallo shaggem maayoon bariita gaacecho boono tunemmooch ichee beet ariiyeena'o beetete, shalligeena'o beetete. And kotta ano tacha hammaa beet moyina'o beetete. And ebich illa hinicha no ciinnemmona gettemmomon and shawo gochetona gaa and ebin no beet gooroon shiichi goyoocha amiyo beet qoodooch woddo gubb no geechet moone beeto. And goyoona waato and no kotta doocha beeto illa 90 kamooch, 95 kamo bedda hana shookkato bee moone bee shalligoone beeto, and ebin illa bare xuggeena'ocho no shookkaabeet moyina'o beetete. Kanaaleena'o indittinoona keemoone beeto getone. Baq xuggo beetone getone, Shora Xaq xuggo beetone getone. Arooche indittinoona shuuraare beeto hinne geton, barbare irteena'o beetete, eboom ooge kanaalo beech Baq xuggooch paampe irtoona barbare irtoona shuunooch gimoocha irteena'o beetete. Gin ebe maachi gochechina'ochi aach katinoochena shuuxe shawoocho tuneba. Aaco beet kitaamito shookkammo to yechano shuunaabe shuuna, kanaale aalli xaa'eena'ocho shuuna beetone geton, kanaalecho baatu niyam beetona kanaale aalli xaa'eena'ocho shuuno shuunemmoch no shuunaabeet mo no beetete. Barbare xaa'eena'o aacooch katine kitaamito shuuxe shawoon aacoon kiti no irti gaato aacoon kiti boono uuchemmo no geddaabeet moyina'o beetete. Gin indittinoona hinaare xaa'oon woddire gabichiyammooch no qaawoyoochina qanninooch. Xaa'o aaco hammemmoch kanaale kaatto kote and bare dizayino daakka shuuna beeton. Dizayino and daakka daaggo ichete. Ebi dizayinoon and bare diidaareena'on koci daakkaani no beeto. Koci daakkire bi shuunemmo noona getone. Bare xaa'ina'o beetete hin xuggooch daakkoona shuunemmina'o, paampoona shuunemmina'o. 10 hektaare damb shawo beete geto. Paampoona bi shuunemmo kanaalo aallo. Ebin kuphi ano mi gaata an gettemmomon, yawo shawe daqqona. Beeti irtoochetimoona shawe daqqona shuunena'o, maachi, maayi qollooche no tuneba, teephe qollooche no tuneba. Keyooch an gettemmomon nato keejje kaallo echa aqiicha ano shuune gaata. Ibero gettemmomon and qaawona doyaane mooyon bat macco dojjaanno beeto. Macco and ikke kaallona gochecho yawo shalligoon daamaache, gin keejje kaallo bi shuunemmoch kotet kaattona and ni no hamma beeton bare kita, bare xuggoocho tuneba. Ebi ciiche beet moyina'on beshi ben hommemmoone beeto. Dubbe daqqona yawo ooge degoone gibeetone, shuuni ariyechoon gibe dego beete getone. Barbaremmoone dego gibeet moyina'o beetete getone. Shuuni ariyecho ebin gaawuchire gochechooch, bi bekkemmoch, kaatto bi bekkemmoch, shuuno bi gimmoch, kalanderoon quyeresh goyo gochemmoch, yawo ciiche beet moyina'o beetete, no wotta ebin kuphi a no hammaa beet moyina'o beetone getone. Diidaareena'o ebich illa and qaawiyemmo, diidaareena'o illa and nato keejje kaallo shuune arooche qoophi gaa no gimo qaawihe getone. Nato keejje kaallo shuuno geto, nato ikke kaallo shuunebe shuuno, nato keejje kaallo traakteroona gochi giido, gatto kechesh giidooche, ashi kechesh giidooche, qabine saatoona, qabine goorooch ebi shuune keyooch maacco kuxxi hin shaggimmooche wotta gubbicho qoophire yaaro, qaawi beet gibaateena'on keme, shuunooch gimo qaawi beeto. No and shalligaa beeto indittinoona, baqqa indi hinooshin le becha no hamma beeto. Bechetono, becha beeto no. Ebiye damba, becha no meto damba. Diidaareena'o kotet sheeroon quyeresh, kalanderoon quyeresh boono shuunemmoch, doyoono immemmonoone geto. Hamada boono ariichiyo qanni beetono, boonoshich. Diidaareena'och. Aafchire aacoon boon gaachemmo gaata. Kotet sheero amoone. Ebi sheeroon dabbi shuuno, aafchi aafchi boono shuunemmo gaata. Am shaahe maayeena'on, hini balliye qamo shaggem maayeena'o, am shaahe maayeena'o hini boono bechemmo gaata, and ariichiyoono qanni beeton. Gubbicho ebi ariichiyo hammammona. Diidaareena'o boono qelloon hakkire boono hammammoch. Baqa iiqqo, boono iiqqona, bare dego qaawiyaano, boonoshi iiqqona, gijjoon qoophi qaawi bee moyina'on keme shuunooche jammari. Kalanderoon quye goyooche jammari. Traakteroon qaawi beeti qindirechoon gijjo qocci gochiyooche jammari boono hammammoch ariichiyoono imma beeton, ebino wotta dabbirech hin are daacho danere, are daachooche qoophire boono shuunammooch no dubbe daqqona, kotet kaattona, hibret sirooch beeto, aacooch beet masne qeeje yawoona tookki beet moyina'o. Ebin shuunemmina'one, no ebin yawo dabbire ciinnemmonoone bee shalligoone tawana beeto. Kaf gude goyo kitamme quyona, ibare shuuni yabe wullenon doro gawa ba mac bogodona. Gude daqqona kottet qaawe teephe shuuno, gawe dachon dewemoch. Daq daqqona bet kuxo konjo geddi shuuno qawmo tununo architona. Tophe daqqona wodde gooro shuune gawe dachon dewema kottite. No gude daqqonona, in kejinne gudo ne getone. Ikkinne gudo batte bat 2014 ba gishacha herechona, 250 hektaro dambon shuuna ana aroche no danabe dacho danaton. Ebo mono guttinne gudo guttina, guttinne gudon 2015 mare nato ba anno be yarimo ba. 1245n umiyona, gawat qichona no rebet dache no bete. Illa boche no cinnamona, no yama beto ye ittinon 40che tiqi 50ch shakke mononeti yamono yametana. Barbare na bena ona, bulla shahi hammiqa ona, 35ch, 38 bedda dana notona. Daggita ton 38ch bedda danato none getana. Ando wotta kejinne gudon no herechemona, 3027 hektaron gude daqqona shuunemmone getana. Oget shuraro kachet indi inde masne gofena'o bet dubbiyena'o shabattena'ona. Ebo monona doyeti yawona acon shawe kanalo wey nerz kanalo gachata gochemina'on tokki gutta dubbiyena'on dakkona yixe dubbiyoch wonda gettas 3027 hektaro goyona ye ittinon illa guttano yama cinne tochit ya ana 40 shakke mono ne tone. Ebin no cinnemona 121,000 kesho wena kuntalo dambun danammono ne ibet yamo yechete. Hin dubbiyoch wotta no cinnemona kejje ogoga kalale no betete. Ikki ertona megetina'o, generator shappona barbare ertona betina'o betete. Kemoche andin no bet xuggo wana boli beton no cinnemona, 50 hektaroye dambon umiyemmone getana. Hin xugge daqqona 80 hektaro yechete, andi qanno qichogi beto achon no cinnamona, ebiche wotta wonta getta bet ye itino hektaroche danabedon danona shunem monone bet oge shuraro gidde bet xuggochane Kaf gude daqqona Gimbe dubbiyoch haman xuggoch doyetinona no kottiti teephe qawe teephe masne shokki hinnon ando dabbiyona shisho hindecho bomon kupphiyona macco mulloch beshiyona. Teepho geto ama getone amoche qawona no gocha beto amiyon baqa ana natoche kabo no gocha beto goyo. Andi bet ekonomi dicona andi bet gabiyona andi bet gatiyona tokki no dammi biqawona. Gutta keja umiyo shuno no qaye ibet shalligon. Macce mullo beshiyoch macce mullo beshiyo tuniyan betena macce yawo tuni oggi bet qiccone getone ebina. Hanacho biyoche shisho inde dama beton getone. Wodde woxxo kechi beto qooroch wodde daacho qaate geton wodde daachoch wotta koniyona biyane qidde bet heenon keyo biqaye getone. Masno gofete masne gofe qeejje worabbon xepho tune ina ikkinno masne qeejje worabbon shuno heechiyemmi aco maydinena jiich bet masnech shune guupho. Abicha gaachehe ame yawona gaachehe ebet moyon dabbi ibboshona dege immona shuno biqaye. Wotta memmoyo qannito gub may umiye shuno kuxoch bet qoppechina'o. Amome mayone keja umiye monone no immona 90 qemoche 120 qemoch weyena 3 agenoche 4 ageno bedda batene hin shawetomoch. Masnechi komand eriyo mayo yagi beto geton ebare mayena'o aboshine. Bonoshichi hinno amomone ata shokkere ata tiye beti guye kalanderon koti ina ebicheti ebi bedamin ne gachemo ebicheti ebiche bedamin ne gachemo ina keje yawona qode'i keja natonno umimo shuno bonon qaye. Ebo mono wotta shawe qejon shuno bet kuxina'o eb shawoch abichane bihete maco wammona bare moyo wammona shawo mixiyachemoch tokka shunem degena'on eb keje qoppena'o ogeteno ke qaye geton. Wotta masne gofena'o bono qeyi beto masne gofe qeje diddare worabbon yawo tuni tabiya mebet qoroch diddare umiye kore kexoch bet eb shune yunguron yabe kuxina'o. Masne gofe diddarena'o amo shune abedde tagada kotet worabbon xepho tuni ina bono henon ke qaye. Gochi qeyi betana no cinnamona aro shagan betana qemi qeme dabbo kafo barbare kashin gixena'o. Hin maye yeyetinon bono mixachemoch xugge daqqona bet qoppechina'o. Qeyan heyani dabbon gedo qaye getone. Gochi qeyi bet hin diddarochin masne shuno bet kuxina'o wotta qoppechina'o immi bet degon yawon shawo shakkiyona. Ogeteno bonoshin qaye and bet gabiyo and bet bemo. Yichi yawon hamano gedo hakkache beqqa maco kuxo no qaye no shune yawon no shune kino shaddo no qaye ibet wocho beshabena. Illa no gude daqqona woge yetinon xisho no qaye. No shawo metone no aco metone no shune yawo gin afi yawoche woddi shaddiyache qimegi bet qodo shaddiyo no qaye bet wochon ta bishe mokcha galleto. Tato machegi bet teephon nechona mai bushartinon xishemune getona gibene bi kottiti qawe teephe shuno kotet gabon bi tocemuna danbede dachon bi immemoch kupphi shuno qawe himmo nochone galleto.